Relativ von Heinrich Füser. Met de Begriffe is dat so 'ne Sake för sik. Et gifft wat Begriffe, de kann man meist nich begriepen. Dann sind dor op de annere Siete wecke, de kann de Mensch so swoor verstahn, dat he sik dormet denn auk mangs verdööt. So is dat to'm Bispiel met egal un relativ. Wat et met düsse beiden Wöörde op sik hett, dat kann man in drei Sätze gar nich verkloren. Dor hefft de Gelehrten al dicke Böker över schreven. To'm Exempel: Wann een sien dicken Duum in de toslaon Döör stoppt, of wann de slaon Döör op den dicken Duum haut, dat is egal. Gelungen dorbi is beide Male: De Döör steiht sik immer relativ beter. Un över düssen Begriff relativ nu wier, dor hett de Professor Einstein 'ne ganze Theorie ut maakt. Ut de Relativitätstheorie is dann an't Lest de Atombombe utkropen. Dor satten nu etliche Mannslüü in de Fuselkapelle ächtern Beerpott. Es se Pastor, Priese un de Politik dör de Tähn trocken harrn, kamm dat Vertellen auk up de Relativität, aver de Keerls wussen up düt Gebiet nich Richt un Sicht. Tüschkentieds harr sik auk de Magister in de Runne dal laten. De was en Mann, we auk up de dümmsten Fragen 'ne kloke Antwoort geven konn. Du, Herr Lehr, frogg August Lütke Delstrop, wat is egentlich relativ? De Magister gremstere sik un sagg: Pass es op. Dat is vergliekswiese so: Wenn du en nett Wicht up't Knei sitten hest, dann kummt di 2 Stunnen vör es 2 Minuten. Wenn du aver nu met dien blanke Echtepant in en Miegampelhucht sitten geihst, dann kummt di 2 Minuten vör es 2 Stunnen. Dunnerkätzken, verfierde sik August Lütke Delstrop. Dat hett de Einstein herutklamüsert un den Nobelpries dorför kriegen? Man sall et doch nich gleiven. Nu is et ja kien graut Malheur, wenn dat normale Volk von Relativität un Atom nix versteiht. Viel leiger is, wann de, we der wat von verstaht, der nich met ümgahn könnt.